မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 22၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃး ၶၢဝ်ႇၸၢႆးဝၼ်း ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၵေႃႈ ယမ်ၼပ်ႉယမ်ထိုင် သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈလႄႈ ပေႃႈထဝ်ႈမႄႈၵႄႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶဝ် ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေဢဝ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၵေႃႈ တေမီးလွင်ႈဢၼ် SSPP တဵၵ်းတဵင် ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး ၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး ႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ် ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၼွင် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၵဵပ်းသိုၵ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းတႄႉတႄႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းတႄႉ မီးၸၢႆးသွင်ၵေႃႉ တေလႆႈၵႂႃႇၼိုင်ႈၵေႃႉ၊ မီးယိင်းသွင်ၵေႃႉ တေလႆႈၵႂႃႇၼိုင်ႈၵေႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ SSPP ၶဝ် ဢမ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီးၵူၼ်းၸၢႆးၼိုင်ႈၵေႃႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈတင်းၼိုင်ႈၵေႃႉ တႃႇတေႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈႁိူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ပွတ်းၼၼ်ႉ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းတုၵ်ႉၶ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵိၼ်းၸႂ်လႄႈ လႆႈလၢတ်ႈမႃးပၼ်ဝႃႈ သင်ဝႃႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ တေႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တႃႇတေယူႇၼႂ်းၼႃႈတီႈသူၸဝ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇၵိုတ်းယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ဢၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းၼႃႈတီႈ SSPP ၵုမ်းၵမ် ၵူႈၸႄႈဝဵင်း ၵူႈၼႃႈတီႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းတူၺ်းထိုင်ပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း လုမ်းလႃးပၼ် တူၺ်းထိုင်ပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈယူႇလီလွတ်ႈၽေး။ ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ မႃးႁဵတ်းတီႈႁဝ်း သမ်ႉပေႃးလီလႆႈဢဝ် ဢႃႇယေးလႄႈ တေလႆႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်၊ ၵူၺ်းၵႃႈ သူၸဝ်ႈသမ်ႉ ဢွၼ်ပိူၼ်ႈ ၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ပေႉၵိၼ် မိပ်ႇငႅၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆယူႇ ၶိုၵ်ႉၶိုၵ်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇ။ ပွင်ႇဝႃႈ ၸိူဝ်းသူၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးႁႃႉ။ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈ။ ၸိူဝ်းသူၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးယဝ်ႉႁႃႉ။ ဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တႆးၸိူင်ႉသူၼႆႉ တေပဵၼ်ၸုမ်းၵိၼ်ၸၢင်ႈပိူၼ်ႈႁေ ႁဵတ်းပေႉၵိၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵဵပ်းသိုၵ်းယူႇ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၵဵပ်းမႃး တေႃႇထိုင် ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆ တဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ပူႇပၢၼ်မွၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈမႃးၼႆႉ သူၵဵပ်းသိုၵ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ သူဢဝ်ၵႂႃႇတိုၵ်းသင်၊ ၶိုၼ်းဢဝ်မႃးတိုၵ်းတႆးတေႃႇတႆး၊ ၶိုၼ်းဢဝ်မႃးတၢႆ ၼႂ်းၼႃႈတီႈတႆးတေႃႇတႆး ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ သမ်ႉတေၵဵပ်းႁဵတ်းသင်မၼ်းၶႃႈ သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်လူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၵၢၼ်ၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၵေႃႈ လီယူႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သူႁဵတ်းယူႇၼၼ်ႉ မၼ်းပႆႇလီ။ မိူဝ်ႈသူလူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်း RCSS လႄႈ ၵူႈၸုမ်းၸုမ်း လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ သူသမ်ႉၶိုၼ်းမႃး မိပ်ႇငႅၼ်း ၼိပ်ႉၸၵ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ ပေႃးဢၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ သူင်ႇၶၢဝ်ႇပၼ်လႄႈ လၢတ်ႈၼႄ တီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈၶတ်းၸႂ်သေ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႄ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးလွင်ႈမူၼ်ႉမႄးပၼ် ဢိတ်းဢွတ်းၵေႃႈ တင်းလီ၊ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈမူၼ်ႉမႄးၼႆၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ တေၶတ်းၸႂ်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇပၼ် ႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ် ပေႃးလႆႈႁူႉလွင်ႈဢၼ် သူၸဝ်ႈႁဵတ်းမိူၵ်ႈႁဵတ်းလိူင်ႈ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉယူႇ ၶိုၵ်ႉၶိုၵ်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉတႄႉတႄႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ် ၶႂ်ႈယႃႉၸိုဝ်ႈသဵင်တပ်ႉသိုၵ်းသူၸဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သူၸဝ်ႈႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းပႆႇၵိုင်ႇလီပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၵိုင်ႇလီပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၼၼ်ႉ တေလႆႈပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်း ဢၼ်ၵႅတ်ႇၶႄ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး၊ တေလႆႈႁႄႉၵင်ႈပၼ် ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၸဝ်ႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵူၼ်းမိူင်းတႆး ဢမ်ႇဝႃႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ် ဢၼ်ယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးပဵၼ်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ SSPP ပေႉၵိၼ်ၼႃႇတႃႇသေႇ၊ ပေႃးပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ SSPP ဢမ်ႇႁတ်းငွၵ်ႈၶူဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တိုၼ်းလႆႈႁၼ် တႅၵ်ႇတႅၵ်ႇလႅင်းလႅင်းၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ဢၼ်တီႈၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ႁူႉႁၼ်ထိုင်ယူႇၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၼႂ်းၼႃႈတီႈသူၸဝ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈလွတ်ႈၽေး ဢမ်ႇမီးလွင်ႈထၢင်ႇႁၢင်ႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၼႃႈၵၢၼ်တႃငၢၼ်း။ ပေႃးဝႃႈ ယွၼ်းၶဝ်ႈဢမ်ႇလႆႈ သမ်ႉပၼ်တၢမ်ႇ၊ ယွၼ်းငိုၼ်းဢမ်ႇလႆႈ သမ်ႉဢထမ်ႇမတဵၵ်းတဵင်၊ ယွၼ်းၵူၼ်းဢမ်ႇလႆႈ သမ်ႉႁႃတီႉၺွပ်းဢဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈ ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၶႃႈ။ ဢမ်ႇယွမ်းၵႄႈလိတ်ႈ ဢမ်ႇယွမ်းမူၼ်ႉမႄးလႆႈသေပွၵ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈယူႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် ၽၢၵ်ႇၵၢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းသေ ၶႂ်ႈယႃႉၼႂ်းၵႄႈၵၢင် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်း SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ႁူဝ်ထူဝ်းၼႃႈ ႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းဢၼ်သူၸဝ်ႈႁဵတ်းယူႇၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပႆႇထုၵ်ႇႁူ မၼ်းပႆႇထုၵ်ႇတႃ မၼ်းပႆႇၸွမ်းၸီးၵၢၼ်ပၵ်းပိူင်ဝၢၼ်ႈမိူင်းလႄႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈၶတ်းၸႂ် ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ် ဢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈ ၶဝ်ႈႁႃဢွၵ်ႇၵၼ် ၶဝ်ႈႁႃဢွၵ်ႇၵၼ် ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် ငူပ်ႉငီႉၵၼ် ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေလီၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်တီႈ SSPP ၶဝ်ႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ် SSPP ၶဝ်ႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးလၢတ်ႈၼႄ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢဝ်ႁူဝ်ဢိူင်ႇမၼ်းၵႂႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈတႄႉ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း တေဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈမၼ်း တေဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃးလႃႇၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈပႃးၵႂႃႇ ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈမၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ၼႂ်းဢိူင်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ၶဝ်ထၢင်ႇထိူမ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ဝိပ်ႇငႅၼ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း တေဢဝ်ႁူဝ်ဢိူင်ႇၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းသပ်းလႅင်း မွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇၵူၺ်းယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈယူႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈယႃႉၸိုဝ်ႈသဵင် SSPP ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတႄႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတႄႉ လွင်ႈသႄႉၼႄး ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးၽတ်းႁေႃးၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းဢိူင်ႇပၢင်သၢင်း၊ ၼႂ်းဢိူင်ႇပၢင်သၢင်းၼႆႉ SSPP ၶဝ်ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း မီးၵူၼ်းၸၢႆး ဢွၼ်ႁူဝ်ထူဝ်းၼႃႈ ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်း ၼိုင်ႈၵေႃႉလႄႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်သူၼ် ၵၢၼ်ႁႆႈၵၢၼ်ၼႃးၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တေဢဝ် မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆႉမႃး SSPP ၶဝ် ဢထမ်ႇမႃႉၵဵပ်းသိုၵ်း မီးၵူၼ်းၸၢႆး ၼိုင်ႈၵေႃႉၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇ ၼိုင်ႈၵေႃႉ၊ မီးၵူၼ်းယိင်း ယူႇႁိူၼ်းၵူၺ်းၵေႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈႁဵတ်းသူၼ်ႁႆႈၼႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်း ဢၼ်ၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ တႄႉတႄႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပိုင်ႈဢိင် ဢၵူဝ်းၸၢႆးဝၼ်းႁဝ်းၶႃႈ လၢတ်ႈပၼ်ၶၢဝ်ႇ ႁႂ်ႈမၼ်းတႅတ်ႈတေႃး ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸၢႆးဝၼ်း လၢတ်ႈပႃး ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ယူႇၼႆႉ ဢိတ်းၼိုင်ႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃႈႁဝ်း တေဢမ်ႇလၢတ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးလၢတ်ႈပႃး ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈၼႆၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉ တေလႆႈထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ တေလႆႈထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇ တၢင်းမႆႈ တႄႉတႄႉလႄႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း တိုၼ်းတေဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃး ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈ။ ၼႂ်းဢိူင်ႇပၢင်သၢင်းၼႆႉ မီးလၢႆမူႇဝၢၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်တီႈ SSPP ဢၼ်ႁူႉႁူႉတႄႉ SSPP ၶဝ် ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တႄႉတႄႉဝႃႈႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇၼႆႉ တေလႆႈၵဵပ်းဢဝ် ႁႂ်ႈမၼ်းၸေႉႁူဝ်ႁိူၼ်းမၼ်းႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၼၼ် တီႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽၢႆႇဢွၵ်ႇလွႆႁူၼ်း ၽၢႆႇတူၵ်းမိူင်းၼၢင်း၊ ၽၢႆႇတူၵ်းမိူင်းၼၢင်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉမူႉထၢမ်ၼၼ်ႉ SSPP ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ တေၵႂႃႇသွၼ်ၵၢၼ် တီႈဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆသေ လၢတ်ႈဝႃႈ တေၵႂႃႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 လိူၼ်၊ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈၶၢဝ်းတၢင်း 6 လိူၼ်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်းသေၵေႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ SSPP တေၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆး လွၵ်ႇလႅၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ႁႂ်ႈၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇသိုၵ်း ဝိပ်ႇငႅၼ်းၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႄႇ။ ပေႃးဝႃႈ သူၸဝ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် တႃႇတေလႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁိူဝ်ႈႁိူင်း ပိူင်သႂ်ၵႂႃႇ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်တႆးတီႈလႂ် မႃးႁဵတ်းသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်လုၵ်ႈလၢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတီႈလႂ် မႃးႁဵတ်းသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ႁႂ်ႈတူၺ်းထိုင်ပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ၼိုင်ႈ ၵဵပ်းသိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ သွင် လွင်ႈဢၼ်ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇလႆႈလူတ်းလူင်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၶဝ်ၼႆႉ ယူႇၵိၼ် လႆႈငိုၼ်းမႃး လႆႈငိုၼ်းတီႈၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉယဝ်ႉ ဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉမႃးၵဵပ်းၶွၼ်ႇၵူၼ်းမိူင်းထႅင်ႈ။ ႁဵတ်းၼႆသေ ပေႃးဢမ်ႇမီးၵူၼ်းသိုၵ်းၵေႃႈ သမ်ႉယွၼ်းၵူၼ်း၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးၶဝ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉယွၼ်းၶဝ်ႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉယွၼ်းငိုၼ်း။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆမႃးယူႇ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ထိုင်ပၢၼ်တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၶဝ်လႆႈၼမ်တႄႉ တေပဵၼ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ။ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉယူႇဝႆႉၼမ်သေပိူၼ်ႈ တေပဵၼ်ၼႂ်းၼႃႈတီႈ SSPP ၵုမ်းၵမ်တင်းပိုၵ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၼႂ်းၼႃႈတီႈ SSPP ၵုမ်းၵမ်တင်းပိုၵ်းၼႆႉ တေလေႃးသိုၵ်းဝႃႉလႄႈ လေႃးပဵၼ်သိုၵ်းၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းယူႇတီႈလႂ် မၼ်းမိူၵ်ႈထိုင်တီႈၼၼ်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢၼ်တီႈမၼ်းယူႇတီႈလႂ် မၼ်းႁၢႆႉထိုင်တီႈၼၼ်ႈ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇလႄႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈပေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းၶႄႇၶဝ်ႁွင်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ ဢၼ်ၼႆႉ SSPP ၶဝ်ပႆႇႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်း။ သင်ဝႃႈၶဝ်မီးဢႃႇၼႃႇၼိူဝ်မုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ပေႃးၼႆၸိုင် ၶဝ်တေဝိပ်ႇႁူဝ် SSPP မိူၼ်ဢႃႇၼႃႇသေဝႃႉၼႆႉထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၸုမ်းၵႃႉၶၢႆၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႃႉၶၢႆၼၢင်းယိင်းၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးၼမ်တႄႉတႄႉဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶႃႈႁဝ်းလႆႈႁၼ်မႃးၼၼ်ႉ တီႈၽၢႆႇတူၵ်းမိူင်းၼၢင်းၼႆႉ မီးၸုမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇတၢင်းဝၢၼ်ႈဝၢပ်ႈ မီးထႅင်ႈၸုမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၸုမ်းၼႆႉ ၽႂ်တေၶဝ်ႈၸမ်ဢမ်ႇလႆႈ။ သင်ဝႃႈဢမ်ႇမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ပေႃးၼႆၸိုင် တႃႇတေၵႂႃႇလဵပ်ႈၸမ်ယၢမ်းထီႉသွင်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ၸၼ်ႉထီႉၼိုင်ႈ တေပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉ၊ ၸၼ်ႉထီႉသွင် တေပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SP၊ ၸုမ်းထီႉသၢမ် တေပဵၼ်မူႇထၢမ်း ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ၶၢၼ်းၵႂႃႇပႂ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၶႃႈ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းလႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇႁၼ်တၢင်းၼႂ်းၼၼ်ႉ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈတႄႉ ၼႂ်းတီႈဢၼ်ၶဝ်ယူႇၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇပၼ်ၵူၼ်းၼွၵ်ႈလႄႈ တေဢမ်ႇပၼ်ၽႂ်ႁၼ်ၸွမ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သဵင်ၵူၼ်းဢၼ်ပၼ်ႇမေႃးၵေႃႈ ၼမ်ႁွၼ်ႇထဝ်ႈယူႇသဵင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် တေဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆး ဢမ်ႇႁူႉၵႂၢမ်းတႆး တေပဵၼ်ၵႂၢမ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၵမ်ႈပႃႈၼမ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈႁၼ်မႃးတႂ်ႈတႃလႄႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉ မႃးသူင်ႇပၼ်ပီႈၸၢႆးဝၼ်းႁဝ်း။ သင်ဝႃႈ ပီႈၸၢႆးဝၼ်းႁဝ်း ဢွၵ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၸိုဝ်ႈသဵင်ၶႃႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ယႃႇပေဢဝ်ဢွၵ်ႇပႃးလႃးလႃး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႃႈႁဝ်းယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၶႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်းၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၸိုဝ်ႈသဵင်။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉ မၼ်းပႅတ်ႇလၢႆႁႅင်းၼႃႇဢေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်းတႆး ဢၼ်ၵပ်းသိုပ်ႇလႄႈ တႃႇတေမႃးၶၢႆတူဝ်ပၼ် ႁဵတ်းမႄႈမွၵ်ႇယႃႈပၼ် ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်မေးၸဝ်ႈသိုၵ်း ၸဝ်ႈသိူဝ် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၶဝ် ပဵၼ်ၵေႃႉၵပ်းသိုပ်ႇ ၵိၼ်ၵႃႈႁူဝ်မၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ သင်ဝႃႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈ လႆႈၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉ တေလႆႈပၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႉဢၼ်ပႃးမႃးၼၼ်ႉ ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ လႆႈႁၼ်တႅတ်ႈတေႃးလႄႈ ၸင်ႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ SSPP ႁဵတ်းလီတီႈလႂ်ၶႃႈ။ ဢၼ်တီႈ SSPP ၶဝ်လူင်းဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 လူင်းလိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၼႃႈတီႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈၵုမ်းၵမ် ၵူႈၼႃႈတီႈ ၵူႈၸႄႈဝဵင်း ၵူႈၸႄႈတွၼ်ႈ တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ဝႆႉသေၸုမ်းၼႆၼၼ်ႉ ၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင်ၶိူဝ်းတႆး ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်းၵေႃႇမတီႇ SSPP ဝၢၼ်ႈႁႆး ၵမ်းသိုဝ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈၼႆႉ လႆႈဢဝ်ဢွၵ်ႇမႃးတၢင်ႇလၢတ်ႈ လွင်ႈဝႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼႆသေ မီးလွင်ႈလွၵ်ႇလႅၼ်ၽၢမ်းတႃ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း မိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ၶဝ်တၢင်ႇတီႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းပၢင်လူင် ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းၵိုင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်းတၢင်းဝၢၼ်ႈၸၢတ်ႈ ယူႇတွင်း ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈႁူႉၶႃႈၼေႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇယၢမ်ႈၵႂႃႇသေပွၵ်ႈၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈၸၢတ်ႈ ယူႇတွင်း လူင်းမႃးမိူင်းၼၢင်းၶိုၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈဝၢပ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်မႃးပွႆႇဝႆႉထႅင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တၢင်းပွတ်းၼႆႉ မၼ်းၸမ်ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ႁႅင်းၼႃႇလႄႈ မၢၼ်ႈတင်းဝႃႉ UWSA လႄႈ SSPP ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်သေ လႆႈယၢႆႉဢဝ်တီႈၵုၼ်ပွၼ် တီႈထုင်ႉသၼႄးၼၼ်ႉ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းၵၢင် ဢၼ်ပဵၼ်ၼႃႈတီႈဝႃႉ UWSA လႄႈ SSPP ၵုမ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ၵမ်းသိုဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ လႆႈႁၼ်ဝႆႉမီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵၢၼ် ဢၼ်တီႈ SSPP ၶဝ်တၢင်ႇလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလွၵ်ႇလႅၼ်ၽၢမ်းတႃ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်ၵူၼ်းမိူင်း လႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်ၸွမ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၶဝ်တေႃႉတၢင်ႇၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ၵႂႃႇသိူင်ႇတီႈၼၼ်ႈ ၵႂႃႇသိူင်ႇတီႈၼႆႈ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈဝႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈမီးၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်တီႈလႆႈဢဝ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းၶဝ် ၵႂႃႇဢၢပ်ႈပၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵေးသီးၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇပၼ် 1000 ၸုမ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်လူင်းၵႂႃႇထႅင်ႈ တၢင်းၽၢႆႇတႂ်ႈမိူင်းၼၢင်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈ 500 ၸုမ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ SSPP ၶဝ်လီလႆႈဢွၵ်ႇမႃးသပ်းလႅင်းၼႄ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ႁႂ်ႈမၼ်းတႅၵ်ႇလႅင်းၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင် ဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးတႅမ်ႈတၢင်ႇလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇယူႇၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်လူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၵၢၼ်ၵိုတ်းတိုၵ်းပတ်းပိုၼ်ႉ လႄႈ ၵၢၼ်ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼႆႉ သူၸဝ်ႈဢၼ်တေလွင်ႈလႅၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၵႂႃႇႁဵတ်းၼႆ တိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႄႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈသူၸဝ်ႈၶိုၼ်းဝူၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း သႂ်ႇႁၢႆႉပၢႆႉသီသူၸဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးထႅင်ႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်းၶႃႈ။ ပဵၼ်ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း တေမႃးလၢတ်ႈၼႄၶႃႈၼႃႇ။ ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈထႆးၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၶွၵ်ႈယႂ်ႇလူင် တီႈၼႂ်းမိူင်းၵွၵ်ႇ ၸိုင်ႈထႆးၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ၸုမ်း ၶႄႇမွၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ၸုမ်းၶႄႇ ၸုမ်းၸိၼ်းထဝ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၶွၵ်ႈလူင်သေ ၼႂ်းၵၢင်မိူင်း မိူင်းၵွၵ်ႇ ၸိုင်ႈထႆးၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးဢႃႇၼႃႇသေ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် လႆႈပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးလႄႈ လႆႈၸတ်းႁႃ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း လႄႈ မႄႈမွၵ်ႇယၢၵ်ႈ ၵႂႃႇသၢၵ်ႈပၼ်ၶဝ် တီႈၼႂ်းၶွၵ်ႈၼၼ်ႉ လႄႈ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၵူတ်ႇထတ်း ၽၢႆႇဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင် လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်း လႆႈႁၼ်ပႃး ဢၼ်ၸုမ်းၶႄႇ ႁိုဝ် ၸိၼ်းထဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးဢႃႇၼႃႇ ၼိူဝ်ၵူႈၵေႃႉ ဢၼ်ယူႇဝႆႉၼႂ်းၶွၵ်ႈလူင် တီႈၼႂ်းၵၢင်မိူင်း မိူင်းၵွၵ်ႇ ၸိုင်ႈထႆးၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆမႃး ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁၼ်ယဝ်ႉၶႃႈလႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၼၢတ်ႈၶဝ်ယူႇၼႂ်းၶွၵ်ႈ ၶဝ်ယင်းမီးဢႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်တီႈမီးဢႃႇၼႃႇ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉ ၶဝ်မီးဢႃႇၼႃႇ လွတ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းလႅဝ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ သမ်ႉယွမ်းႁဵတ်းၶီႈၶႃႈလႄႈ ယွမ်းဢဝ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းၼၼ်ႉ မွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ်ၶဝ် ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈသႂ်ႇၼုင်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈသႂ်ႇႁၢႆႉပၢႆႉသီ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ လွင်ႈလီဢိၵ်ႇလွင်ႈၸႃႉၼၼ်ႉ သူၸဝ်ႈတိုၼ်းလူဝ်ႇလႆႈႁူႉ လႆႈတူၺ်း လႆႈၸွမ်းၶၢဝ်းယၢမ်း ဢၼ်တီႈပဵၼ်တႄႉ မီးတႄႉယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈသႂ်ႇႁၢႆႉသူၸဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ၊ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ၸွင်ႇလီၸႂ်လဵၵ်ႉၸွမ်း ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ၊ ၸွင်ႇလီၸႂ်လဵၵ်ႉၸွမ်း ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၽဝတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21/11 လိူၼ် ပီ 2025 ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ယွတ်ႈသိုၵ်း လႄႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA လႆႈလူင်းႁူပ်ႉထူပ်း မွၵ်ႇလၢတ်ႈပိုၼ်ပၼ် ပိုၼ်ႉႁူႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တီႈၼႂ်းဝိႁၢၼ် ပရႁိတ မၢၵ်ႇၵႅင်းမွၼ်း ထုင်ႉဝၢၼ်ႈႁၢတ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းလၢင်းၶိူဝ်း မီးသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ လႄႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၸုမ်းၶူးသွၼ် မေႃသွၼ် လုၵ်ႈႁဵၼ်း ပရႁိတ ၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈထွမ်ႇငိၼ်း တင်းၼမ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၼွၵ်ႈသေၼၼ်ႉ ဝိႁၢၼ်မၢၵ်ႇၵႅင်းမွၼ်း ထုင်ႉဝၢၼ်ႈႁၢတ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ဝိႁၢၼ်ၵျွင်း ဢၼ်ၸွမ်သိုၵ်းလူင် ယွတ်ႈသိုၵ်း ယၢမ်ႈမႃးၼုင်ႈၽႃႈလိူင် သၢင်ႇၵၢၼ်း မႃးၸူဝ်ႈၶၢဝ်းပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၶႅပ်းႁၢင်ႈတႆးလွတ်ႈလႅဝ်း တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေဢၢင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးလႅင် တပ်ႉၸုမ်း 753 ႁၢပ်ႇၶဝ်ႈ ပေႃႉၶဝ်ႈ ၸွႆႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဝဵင်းႁူမ်ႈမၢၵ်ႇလၢင်း။ ဝၼ်းထီႉ 21/11 လိူၼ် ပီ 2025 သိုဝ်ႈထိူၼ်ႇ ၽွင်းဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ တွမ်ၶဝ်ႈ ပေႃႉၶဝ်ႈၼႆႉ ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးလႅင် SNA တပ်ႉၸုမ်း 753 ဢၼ်တူင်ႉၼိုင်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းႁူမ်ႈမၢၵ်ႇလၢင်း တိူင်းၸႄႈၵႅင်းၼၼ်ႉ လႆႈၶတ်းၸႂ်ႁၢပ်ႇၶဝ်ႈ ပေႃႉၶဝ်ႈ ၸွႆႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႆယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ၸွႆႈ ၵၢၼ်ပေႃႉၶဝ်ႈ ၵၢၼ်ၵဵပ်းၶဝ်ႈ ပေႃႉၶဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵေႃႉႁၢၼ် ယွၼ်းၼွမ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵေႃႉႁၢၼ်ၶဝ် တေၸွႆႈထႅမ်ႁဵတ်းသၢင်ႈမႃး တႄႇမိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈတပ်ႉၸုမ်းလူင် 753 ၼၼ်ႉၵူၺ်း ၼႆ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇၼႂ်းတပ်ႉၸုမ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ SNA လၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ဢၼ်လႆႈတွမ်ၶဝ်ႈ ပေႃႉၶဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၼႂ်းတူင်ႈ ၼႂ်းၼႃးၵူၺ်း။ ၶၢဝ်းၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းဢဝ်မၢၵ်ႇၶဝ်ႈတဝ်ႈၼမ်ႉ ၼႂ်းတူင်ႈၼႂ်းၼႃး ဢွၵ်ႇယဝ်ႉလႄႈ လၢတ်ႈလႆႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈၵမ်ႉယၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပိူင်လူင်မၼ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ သိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးလႅင် SNA တပ်ႉၸုမ်းလူင် 753 တေသိုပ်ႇၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းသၢင်ႈ ၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ပေႃႈမႄႈ ၵူၼ်းမိူင်း ဢဝ်မၢၵ်ႇၶဝ်ႈတဝ်ႈၼမ်ႉ တေႃႇပေႃးယဝ်ႉတူဝ်ႈ ဝႃႈၼႆ။ မၼ်းသိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးလႅင် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ယူႇတီႈၵႆ တီႈႁူဝ်မႃႇလိၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈသၢၼ် ဢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းၵိၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇမီးဢမ်ႇပဵၼ်တႃႇၶဝ် ၼႆယဝ်ႉ။ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ၵႆလႄႈ ဢၼ်ၵႂႃႇမႃးယၢပ်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းႁူမ်ႈမၢၵ်ႇလၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇၶဝ်ႈတဝ်ႈၼမ်ႉ ဢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈဢွၵ်ႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ တေလႆႈပဵၼ်မေႃႈၶဝ်ႈ ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇတႃႇၶဝ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးဢမ်ႇပဵၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇပိုၼ်ၽႄႈဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ယဝ်ႉၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ ၸုမ်း BGF ၸုမ်းယၢင်းၶဝ် ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ BGF ၶဝ်ႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ တီႈဝဵင်းမႂ်ႇသူၺ်ႇၵူၵ်းၵူဝ်ႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်းသေ တီႉယွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း 22 ၸိုင်ႈမိူင်း 900 ပၢႆ၊ ၵမ်ႈၼမ်ပဵၼ်ၶႄႇ။ 21၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 မွၵ်ႇၵႄႈထိူၼ်ႇ ၼႂ်းၵၢၼ်ၵူတ်ႇထတ်းၽဵဝ်ႈ တီႈတင်ႈတီႈယူႇတၼ်းသဝ်း ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ တီႈၼႂ်းဝဵင်းမႂ်ႇသူၺ်ႇၵူၵ်းၵူဝ်ႇ ဢၼ်တႄႇလူင်းမိုဝ်း ၽဵဝ်ႈမႃး မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 တေႃႇထိုင်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 20 11 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်းၼၼ်ႉ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း 22 မိူင်း တင်းမူတ်း 900 ၵေႃႉပၢႆသေ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႄႇၼႆ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ BGF ၸဝ်ႈသိုၵ်း ၼႆႉမွင်ႇၸေႃႇ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆး PBS ၼင်ႇၼႆ။ ပေႃးမိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈတေၽဵဝ်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 17 ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဢွၼ်ႇ ၽူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇ ၵႂႃႇ မီးတင်းၼမ်ဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈၽဵဝ်ႈ ဝၼ်းထီႉ 18 ၼၼ်ႉ တီႉၺွပ်းလႆႈ 346 ၵေႃႉ၊ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19 ၼၼ်ႉ တီႉၺွပ်းလႆႈ 264 ၵေႃႉ၊ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 20 ၼႆႉ ၶဝ်ၶဝ်ႈမႃးၽဵဝ်ႈ ဢွင်ႈတီႈႁႃႈ ဢွင်ႈတီႈ တီႉၺွပ်းလႆႈထႅင်ႈ 350 ၵေႃႉပၢႆၼႆဢေႃႈ။ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတီႉၺွပ်းလႆႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်း 22 မိူင်း 22 ၸိုင်ႈမိူင်း ႁူမ်ႈၵၼ်တင်းမူတ်း 900 ပၢႆၼႆဢေႃႈ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်တႄႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႄႇၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်းၵူၺ်း တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တပ်ႉၸုမ်း BGF ၶဝ် ႁူမ်ႈၵၼ်ၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်း ၽဵဝ်ႈလၢင်ႉၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ၼႂ်းဝဵင်းမႂ်ႇသူၺ်ႇၵူၵ်းၵူဝ်ႇသေ ၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်း ၸွမ်း တီႈယူႇတၼ်းသဝ်း ႁိူၼ်းတိုၵ်း 22 လင်သေ သိမ်းလႆႈ ၶွမ်ႇပိဝ်ႇတိူဝ်ႇ လႄႈ ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ 2653 လုၵ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ၾူၼ်းမိုဝ်းထိုဝ် 20,000 ၶိူင်ႈပၢႆၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း တပ်ႉသိုၵ်း BGF ဢွၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၽဵဝ်ႈလၢင်ႉ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၶဝ်ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ယၢမ်းလဵဝ်ဢၼ်ၶဝ်ၵူတ်ႇထတ်းၽဵဝ်ႈ ၼႂ်းဝဵင်းသူၺ်ႇၵူဝ်းၵူဝ်ႇၼၼ်ႉ လႆႈႁူႉဝႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ၽူႈၼမ်းၵေႃႇမသျိၼ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ ၵေႃႉၸီႉသင်ႇၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ BGF ၵေႃႈ လႆႈပၢၵ်ႈပႅတ်ႈၶေႃႈၸီႉၼႄ ဢၼ်ဝႃႈ လွင်ႈဢၼ် BGF ၸႂ်ႉႁႂ်ႈ ၸိူဝ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်ႁူင်းၵၢၼ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၶဝ် ၶၢႆႉပၢႆႈတီႈယူႇ ၶဝ်ပႅတ်ႈ ဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉသေ ၸင်ႇၶဝ်ႈၽဵဝ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈသေႇၼႄ ဢမ်ႇသိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ လွင်ႈဢၼ်ၶဝ်ၵူတ်ႇထတ်း ဝဵင်းမႂ်ႇသူႇၵူဝ်းၵူဝ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ဝၢႆးသေ ထႆးလႆႈဢဝ်တူဝ် သိူဝ်ၸိူဝ်ႉၸိင်း ၽူႈၵေႃႇတင်ႈဝဵင်းမႂ်ႇသူႇၵူဝ်းၵူဝ်ႇလႄႈ ဢၼ်ပႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပေႃႈလူင် ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ သူင်ႇမွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈမိူင်းၶႄႇ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလၢႆဝၼ်းၵေႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈၸုမ်းၶိုၵ်ႉတွၼ်း တႃႇတေ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၵၢၼ်လႅၼ်ငိုၼ်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉထႅင်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21၊ 11 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆး လႄႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ယႂ်ႇလူင်တႄႉတႄႉ ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ် ဢၼ်တေပဵၼ်ယူႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်ပႅတ်ႉလႅၼ် ႁိုဝ် ၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ၵိၼ်ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးလွင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉ တေမီးလွင်ႈႁၢႆႉၸႃႉ တေမီးလွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇသိုဝ်ႈယူဝ်းတေႃႇၵူၼ်းတင်းၼမ်လႄႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆၵူၼ်း ၸုမ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ႁဵတ်းမိူၵ်ႈတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းၸုမ်းၼိုင်ႈ ယဝ်ႉၸုမ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၸုမ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မေႃလွၵ်ႇမေႃလႅၼ် မေႃပႅတ်ႉ လႄႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆၵူၼ်း လွင်ႈႁဵတ်းၽိတ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈ လုမ်းၵမ်ႇၽႃႇ တင်းပိုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ပွတ်းပွတ်းၼႆႉသေ တေႃႇတႆႇၶႆႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇၵႃႈၼႆႉ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၸုမ်း BGF ၶဝ် ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉႁဵတ်းၼႆ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈ ဢၼ်တီႈၽၢႆႇဝႃႉ UWSA လႄႈ SSPP ၶဝ် ဢဝ်ၵႃးလူင်မႃးႁပ်ႉ တႃႇတေတေႃႉတၢင်ႇၶိုၼ်ႈမိူဝ်းဝႆႉ ၼႂ်းၼႃႈတီႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵုမ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇမၼ်း တေၵႂႃႇတၢင်းလဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉတီႈသူၺ်ႇၵူဝ်ႇၵူဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်း 900 ပၢႆၶႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼပ်ႉႁူဝ်မိုၼ်ႇမၼ်းၶဝ်။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ သမ်ႉဢမ်ႇၺွပ်းလႆႈတင်းမူတ်းလႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်း BGF ၶဝ် ပၢၵ်ႈပႅတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်တင်းၼင်ႇ ၸုမ်းဝႃႉ UWSA လႄႈ SSPP ၶဝ်ႁဵတ်းယူႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢၼ်တီႈမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ပေႃးလႆႈၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်၊ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ဝႃႈ လႅၼ်တႃလုမ်းၵမ်ႇၽႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လႅၼ်ၶႄႇ ႁဝ်းၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈ ႁူင်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၼႆႉ ဢဝ်မၼ်းၵွႆၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း၊ ၵျႃႇၽႅၼ်ႉမၼ်းသုမ်းလူး၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ငိုၼ်းမၼ်းၼမ်၊ ငိုၼ်းဢၼ်မၼ်းလႆႈတီႈလွၵ်ႇတီႈလႅၼ်မႃးႁႄ၊ ငိုၼ်းၵႃႉၶၢႆၵူၼ်း၊ ငိုၼ်းၵႃႉၶၢႆ ၶိူင်ႈဢၼ်တီႈမၼ်းယူႇၼႂ်းတူဝ်ၵူၼ်းႁဝ်း ဢင်ႇၵႃႇၵူၼ်းႁဝ်း ၵူႈသၢမ်သႅၼ်ပိူင်ၼႆႉ မၼ်းၶၢႆလႆႈၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၶဝ်ႁဵတ်းမူတ်းၶဝ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇဝႆႉႁႂ်ႈဝူၼ်ႉ၊ ၽၢၵ်ႇႁႂ်ႈ SSPP ၶဝ်ပွင်ႇၸႂ်ပၼ်ဝႆးဝႆး၊ ၼင်ႇႁိုဝ်တႆးႁဝ်းၶႃႈ တေဢမ်ႇတူၵ်းၽၢၼ် သိုၵ်းၶႄႇ တင်ႈတႄႇလႄႇ ႁွတ်ႈထိုင်ပွတ်းၵၢင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တေပဵၼ်ၸွမ်းငဝ်းလၢႆး ဢၼ်တီႈၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ လႄႈ SSPP ၶဝ် ဢဝ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းသႂ်ႇၼႆၵေႃႈလႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇဝႆႉႁႂ်ႈဝူၼ်ႉ၊ ၽၢၵ်ႇဝႆႉႁႂ်ႈသဵၼ်းသႃႇ၊ ၽၢၵ်ႇဝႆႉထိုင်ၵူၼ်းလူင် SSPP ၶႃႈ၊ ၶိုဝ်းပွင်ႇၸႂ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼႂ်းမႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။